Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Au cavuta tiko na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua ni rawa ni au kacivi meu mai vunau se solia na itukutuku ena nodra veiliutaki tiko o ira na luveda na lewe ni Junior MYF. Au vakavinavinakataka na veilesi kei na veikacivi oya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na vosa ni veikidavaki a tau oti tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au vakavinavinakataki vakalevu na yalo veiciqomi ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni vosota, au sega ni vakayagataka na lesoni mai na ivola ni vula. Oqo na itukutuku ga e tuberi au kina na Yalo Tabu ena yakavi oqo meu mai vakaraitaka se meu mai vakadewataka ena siga nikua. Sa wiliki oti vei keda na lesoni, Vosa Vakaibalebale 4:23. Vakatawa vakavinaka sara na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Ia, au na via vakayagataka na kena ivakavakadewa na koto ena Good News Translation. Good News Translation e vaqo na ka e kaya na ivakavakadewa oya: "Be careful how you think, your life is shaped by your thoughts." Se keu na vakadewataka vakaviti, qarauna vakavinaka na ka iko vakanananutaka, se na ka iko vakasamataka, se na ka iko vakabauta, beta na ka oya ena bulia na nomu bula. Au lesu tale. Qarauna vakavinaka. Be careful how you think. Qarauna vakavinaka na ka ko iko dau vakanananutaka, se o vakasamataka, se o vakabauta, beta na ka oya ena bulia na nomu bula. Ulutaga me noda na siga nikua e vaka tiko oqo na kena rorogo. Au vinakata mo ni na rogoci au vakavinaka na Junior MYF, au na qai tukuna tale yani ki vei kemuni. Au na cavuta vakatolu, oti ya da na qai cavuta vata, e? Na ulutaga vaka tiko oqo na kena rorogo. Au na noqu varavunau, na noqu ulutaga, ya sara ga na core se na theme, koya ga na itukutuku koya e vinakati me noda. Ke o sa taura rawa ga na ulutaga, sa rawa ni o laiva na katuba e lako. Na kena ivakamacala e sereka tu ga na ulutaga. Vaqo na kena rogo: "Change your thinking and you will change your life. Change your thinking and you will change your life. Change your thinking or your mindset and you will change your life." Donu ya, e? Da cavuta vata, Junior MYF, dua, rua, tolu. Change your thinking and you will change your life. Change your mindset, change your thinking, and you will change your life. Veisautaka na nomu vakanananu, na ka ko vakanananutaka. Veisautaka na, rawa ni kaya, na nomu vakabauta. Veisautaka na ka ko iko dau vakasamataka. Ni gauna iko veisautaka kina oya, you will change your life. Ya na ka e kaya tiko na noda ulutaga na siga nikua. Au vakarautaka tiko na lesoni qo, na itukutuku qo. Au vakasamataki ira tiko na itabagone. Au vakasamataki keda tale tiko ga na itubutubu. Au vakasamataki ira tiko na noda veiliutaki ena loma ni vanua. Au vakasamataki ira tale tiko ga na veiliutaki ena loma ni matanitu. Keda na dauniveiliutaki, parents and leaders. Vakarautaka tiko na vunau qo, vakasamataka kece tiko na ka oya. Change your thinking and you will change your life. Kena ibalebale, na vakasama, if you cannot change your thinking, you cannot change your life. Unless you change your thinking, you cannot change your life. Unless you change your mindset, you cannot change your life. Me yacova na gauna sa veisau kina qo, vakarau ni nomu vakanananu, how you believe, your thought process. Gauna sa veisau kina, veisau rawa ya, sa na qai rawa ni veisautaki iko. Ena vuna au kaya tiko kina, ke o sega ni veisautaka rawa oqo na vakasama, sega vakadua ni ko ni na veisautaki iko. Keda na tama, na tina, loloma ni noda vuvale, vei kemuni ragone. Ena rarama ni vakasama e vosa kina ki vei keda na vuku o Solomoni, na nomu veisau tiko i ke. E sega ni tiko vua na Kalou na nomu veisau. Na nomu veisau e tiko ga ki vei iko. Ni ko veisautaka rawa ga na nomu vakasama, na nomu vakanananu, your belief system. Veisautaka rawa your mindset, ko na sa rawa ni veisautaka vakataki iko tale ga kina na nomu bula kei na nomu ilakolako. Dua na vosa ni dua na turaga, so era okata ni vosa oqo na nei Mahatma Gandhi. Kaya na turaga oqo, keda vinakata na veisau, iko sara ga na veisau ko vinakata mo raica. If you want to see the change, you are the change that you want to see. Vei keda na itubutubu mai loma ni noda vuvale, if you want to see the change ena loma ni nomu vuvale, you are the change that you want to see. Ena loma ni vanua, o ira na noda turaga ni vanua, if they want to see the change, they are the change they want to see. Ena loma tale ga ni matanitu, ke ra vinakata o ira na noda veiliutaki loma ni matanitu me basika na veisau ena loma ni matanitu, they are the change they want to see. Amen, e? You are the change that you want to see. O yau ga na veisau au vinakata meu raica tiko. Sa qai kaya vaka tiko ni noqu tiko na valenivolavola ni tabagone ena loma ni noda lotu Wesele. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka na Kalou na nona veidigitaki. Au kaya tiko vei ira na lewe ni wasewase loma, ka ra veikidavaki tiko ena loma ni tabacakacaka Muanikau ena vakarau sa oti yani. Au tukuna tiko vei ira, au sa marautaka sara ga noqu lesi mai mo mai qarava na itabagone. Oti toka na bose vaka standing committee. Ni bera na bose ni koniferedi ena yabaki sa oti, sa qiri ira noqu talatala qase. Vakaraitaka tiko kina o koya, dua na vakatutu sa lako mai qo mo mai liutaka na itabagone. Dua na reki, dua na yalo vakacegu, dua na marau, tarai au na siga. Au sega ni vakamacalataka rawa. Vei au, au sa kaya sara ga, this is my calling. Qo na noqu calling. Qo na vanua e biuti au kina na Kalou. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka tiko. 7 na yabaki veimama au tiko voli ena loma ni mataivalu. Au qarava tiko na kena cakacaka kei na kena veiqaravi. 2024 ena gauna keitou mai vakacavara kina. 245 na siga. Na neitou qarava tiko na ka ni reconciliation ena loma ni mataivalu, ni qai oti ya, vei au, au sa vakadeitaka vei au, qo na noqu icavacava, qo na noqu purpose, a oti ya. Dina ga ni ra qai mai tosoya tale tiko na turaga na komada na noqu tiko ena loma ni mataivalu, au vakavinavinakataka tiko. Ia vei au, au kila noqu calling, noqu purpose ena loma ni mataivalu, reconciliation. Me yaco na veivakasavasavataki ena loma ni mataivalu. Ia dua na ka na noqu vakavinavinakataka sa oti oya, au sa gole mai qo ena loma ni lotu Wesele kei na loma ni valenivolavola. Au mai qarava na tabana ni tabagone, sa dua na ka na noqu marautaka tiko na tiko. Keitou qarava tiko dua na tuvalaki tiko na ituvatuva ena loma ni noda valenivolavola ena loma ni YPD. Dua na ituvatuva 6 na yabaki. Keitou tuvalaka tiko nanoa, caka tiko dua na neitou workshop, nodratou boardroom na marama. Keitou raica toka so na data e biu tiko mai me keitou raica. Sa dua na tamani challenge vakaitabera e tu ena loma ni valenivolavola oqo. Census ni 2017, census ni 2017, e rua na drau vakacaca na udolu lewe ni Sunday school kei na junior, kei na MYF. Sunday school kei na MYF, 200 plus thousand. Ni wiliwili era kaya ni gauna era tiko vei yani, lotu Wesele. Lotu Wesele. Na nodatou wiliwili na gauna oqo, 80,540. Na taro tiko, where are the 120 plus thousand youths? Where are they? Tiko mai vei na gauna oqo? Tamani bolebole levu. Tamani bolebole levu e tiko. Census ke koya e tiko vei kedatou. Kena ibalebale kevaka tou biuta vata, e via 39 na pasede ni wiliwili kece a koto ena census ni matanitu e qarava tiko qo na loma ni lotu Wesele. Na 61% era yali tiko. Au kaya tiko vei iratou na noqu itokani ena siga nanoa, na qia ko me toso qo na veiqaravi qo, e, me sa tiko sara ga i cake. Ke ciwa na qia me ciwa sara ga, tavutu sara ga. Keda vinakata meda vakasaqarai ira sa yali. Au a vosa tiko ena nodratou vakatarogi au tiko na lewe ni mataveitokani biu tiko na media, au kaya tiko vaqo, na leqa tarai Viti tiko qo kei na ka yaco tiko i Viti na gauna qo, kevaka eda dau taubale ka vakawelewele tiko mai na veiyabaki sa oti yani, nikua me lako yani meda cici da vuka. Baleta o ira na tiko mai Sinai era vuka tiko mai, vuka tiko mai na duatani tale na kaukauwa. Io, keda meda vuka yani na kaukauwa ni Yalo Tabu me rawa ni veiraurau rawa na cakacaka kei na ka e cakava tiko na tevoro i Viti ena gauna nikua. Emeni. Ke ra hire tiko mai sa na dua, we need to hire. Yaga tale ga vei keda meda vuka. Keda na wele, keda na moce, keda na delay. O ira dodonu mera bula era na mate, ia na nodra mate eda na tarogi kina o keda na dau ni veiqaravi. Baleta ni da sega ni cakava na noda itavi ena gauna dodonu meda qarava kina. Vei keda na tama na tina mai na loma ni noda vuvale, vei keda na qase ni lotu ena vanua ni veiqaravi eda veiqaravi kina. Noqu itukutuku ga na siga nikua, kau talai ga mai kina meu tukuna na siga nikua, change your thinking, change your mindset, and you will change your life. Veisautaka na ivakarau ni noda bula, veisautaka na ivakarau ni noda veiqaravi, me veisotari vakavinaka kei na gauna keda sa lako curuma qo. Ke bale keda na tama tina mai vale, up sara ga mai, up. Keda na qase ni lotu, up mai. Keda na vanua ni veiqaravi, up mai. Ke sega, dua na tamani bera vakalevu sara ga eda na cakava. Era na leqa vakaiyauyau na itabagone, ia na nodra mate eda na tarogi kina. Au sa bolei keda tiko na siga nikua. Keda vinakata me yaco na veisau i Viti. We are the change that you want to see in Fiji. Kevaka o vinakata mo raica na veisau e loma ni vuvale, you are the change. Parents, you are the change. Ena loma ni lotu, we church leaders, we are the change that we want to see. Tau vei keda na veisau. Keda vinakati me basika na veisereki, na qaqa, nodra bula na itabagone ena siga nikua. Na taro e tiko, rawa cava? Ena rawa cava ni veisau? How can I change my thinking, my mindset? Rawa cava ni veisautaka oya? Vei kemuni saka na ivavakoso lotu, tala vei kemuni na junior MYF. Ko na taroga tiko talatala, veisau vakacava na noqu mindset? How can my mindset change? Kena matai, au vinakata meu dusia vei keda na siga nikua. Vulica ga mo yadrava qarauna vakavinaka na ka iko vakasamataka tiko, ei? Na ka ko iko dau vakanananutaka tiko. Ia e dua na ka, qarauna vakavinaka, monitor. Learn to monitor your thoughts. Qarauna oya. Ka tiko na Marika na kena wase 4, na tikina 24, ni qarauni kemuni ena ka o ni rogoca. Listen carefully. Be selective. Qarauna na ka o rogoca, na ka o raica, ka o tara. Your five senses. Ko iratou oqo na ka ka ratou vakani tiko na noda mona. We need to monitor how we see or what we see. Ka eda raica. Baleta ko ira kece era vakania na noda mona. Ei? Eda na sega ni da qarauna. Ia sa na yarataki keda wavoki tu ga na ka eda raica, na ka eda rogoca. Bale, qarauna na ka o sarava. Ei? Qarauna na ka o rogoca. Baleta o ira kece ga, they all feed your mind. Vakani tiko na nomu mona. Dua na, au tiko mai koro, dua na turaga au dau taleitaka na nona vosavosa, sa bau dau calidi na kena wananavu na vosa dau vakayagataka. Dabe toka dua na tavale ena dua na kona ni holo ya. Koya dabe toka mai cake. Qai vaya na vaqo na nona vosa. Au sa qai rogoca vakadua me tukuna na, mo qai rogoca na vosa qo me tukuna: "Oi tavale, kua ni o vakana mona tiko na kona qori." Au dau kila ga ni dau tukuni ko na vesu mona. Oti au sa qai tarogi koya, "E vakacava ya?" "Sega. Ena sega ni rawa ni vesu na nona mona ke sega ni vakani. Ni sa vakani rawa na nona mona sa na qai vesu." Qarauna na ka iko sarava, qarauna na ka iko raica vei kemuni tabagone. Baleta na vakani kina na mona, ni sa vakani rawa, ena qai vesuki iko. So you'll become bondage to what you see, to what you hear. So be careful. Dou ni ragone, qarauna na ka o sarava. Kua ni sarava na ka sini vinaka. Sarava na ka e vinaka, ka e dina, ai? Ka tiko na Filipai na kena wase 4 na tikina 8: "Me tinia vei kemuni na wekaqu, tugana ena nomuni vakasama na veika e vinaka, ka dodonu, ka e vakacaucautaki, veika e dina, na veika vakaturaga, na veika e dodonu, veika e savasava, veika e totoka ka dau dokai. Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent and praiseworthy, think about such things." Amen, e? Kemuni ragone, ya na ka meda dau vakasamataka. Me vakani na noda vakasama na veika vinaka, na veika dodonu, veika savasava. Oya ga na sala dodonu that you can monitor your thoughts. Ei? Keda na, kemuni na lewe ni Junior MYF. Your thought is an idea, a belief, a concept, an opinion that is in your mind. Your attitude is the way of your thinking or feeling about something, eh? Ena ka tiko na noda vakasama. Baleta na ka ga e tiko na nomu vakasama, koya ga ena qai bulia na nomu itovo. Na noda itovo e sega tale ni dua e bulia, iko ga. Iko bulia vei? Ka ga e tiko i ke ena qai laurai mai ena noda itovo. Your attitude, e? Ena qai basika kina. Kena ibalebale ena siga nikua, me vaka e kaya tiko o Jisu ena ivola ni Marika, qarauni kemuni vakavinaka, qarauna, listen carefully. Keda vinakata meda monitataka na noda vakanananu, our belief, our mindset, our thoughts. Qarauna vakavinaka. Veika eso e vakani kina na noda mona, meda kakua ni vesuki. Be selective in what you allow into your mind and heart. Vosa Vakaibalebale ena kena wase 13, tikina 20. O na yaco mo yalomatua ni o sa vuli mai vei ira na tamata yalomatua, io, o na rusa kevaka o sa vakailala vata kei ira na tamata lecaika. Ei? Kevaka o vinakata mo tamata yalomatua, o ilala vata kei ira na tamata yalomatua. Kemuni Junior MYF, e? Io. Kevaka o vinakata mo yalowai, io, vakailala vata kei ira na setu, e? Sega. Qarauna o iko vakailala vata kei ira. Au talanoa mada. O yau e dua dau vakayagataka tale ga na drugs ena gauna ni noqu gonevuli. Io, o yau a temaki kea ena vosa oqo ni marijuana se na drugs, e dau vukei keda ena noda vuli ka. 5 na yabaki au vakayagataka tu mai kina. Au sa qai raica ni ka vinaka tale ga. Rogoci au. Kila na kena vinaka, kauta mai, a guiguileca. Se bera ni'u yacova yani na yabaki ni guiguileca, qo sa guiguileca tiko. Ya na kena vinaka, e? Donu ya, e? Ca. Sega ni dina na itukutuku ya, lasu. Lasu. Sega ni dina na itukutuku ya. Au dau drive tiko vaqo, meu lako yani vaqo, lai lako mai na sana i vanua ni saumi livaliva, curuma i Dakui Boulevard ya. Au dau raica cake tiko na loga gasau tiko i cake ya. Au dau vakasamataka tu, isa. Dua na gauna au dau curuma tu na loga gasau i cake oqo. Ena kana karasi. E dua na ka na noqu vakavinavinakataka, noqu sotavi Jisu. Au sa qai mai raica kina na veidabui ni tukutuku au a rogoca ya. Kena ikarua. Noqu vakataroga tiko na taro. Rawa vakacava niu veisautaka na noqu vakasama? How can I change my mindset, my thinking? Kena ikarua vei keda na siga nikua. Vulica ga mo vakatulewataka vakavinaka na ka ko iko vakabauta, na ka ko vakanananutaka, na ka ko iko dau vakasamataka. Vulica mo vakatulewataka vakavinaka oya. Learn to control the nature of dominant and habitual thought. Ei? Qarauna na ka oya. Ke ko na sega ni vakatulewataka vinaka na kaukaua oya, ia na vakatulewataki iko. If you are not able to control those ideas, those beliefs, they will influence your life and your attitude, eh? Ko sega ni na control taka vakavinaka koya, era na control taki iko, era na vesuki iko. Dua na kena vakaraitaki. Vei keda na itubutubu, ke ra ka da kaya tiko vei ira na luvena, gone lialia. E? Gone lialia. Gone ulukau, gone bavulu. Ko na ka eda tukuna vakawasoma ya, o koya na rogoca vakawasoma. Lako ki na nona vakasama, lai maroroi tu mai na nona mona moce. Ei? Koya sa na tukuna tiko o koya, sa na lakolako sa na tukuna tiko ni dina tiko. Ni o koya gone lialia. Sa na dau vosavosa e yalona na gone oqo. I'm not good. Au na sega ni rawata na noqu vuli. Kemuni na itubutubu, ka rerevaki na ka eda vakani tiko kina na nodra mona. Beta ya na ka e rawa ni cava. Lai vakatulewataka na nodra vakasama ka vesuki ira. Roma na kena wase 12, na tikina e 2, ni kakua ni vakatovotaki kemuni ena veimataqali itovo ni vuravura oqo, ni vakadonuya vua na Kalou me vakavouya taucoko sara na nomuni vakasama. Veisautaki kina na nomuni bula e loma. Oni na qai kila rawa kina na loma ni Kalou. Ka kila tale ga na ka e yaga, ka e vinaka, ka e dodonu sara. Na ka au via dusia tiko ena siga nikua, vulica meda vakatulewataka vakavinaka. Ragone, vulica na ka, mo vakatulewataka na ka e dodonu me tiko i ke. Ke sa kaya mai o na ni gone lialia, kaya tiko sega. E gone vuku, au na yaga. Donu ya ragone, e? Veisautaka ena vakasama oya. Beta na ka o iko vakasamataka vakawasoma, ena katona tiko na vakasama. Io, oya tale ga na ka ena lewai iko. Na nomu bula kei na nomu ilakolako. Ka na rawa tale ga ni na vesuka na nomu bula kei na nomu ilakolako. E? Da kila tiko, our thoughts determine our destiny. Na ka e tiko na noda vakasama, na ka dau vakanananu kina, na ka eda vakabauta, ko oqo na ka ena vakatulewataka na nomu ilakolako. They will determine your destiny. Vinaka se ca, rawa ka se o dravudravua, cakacaka se o tu ga. Au vakabauta tiko ni vuqa vei ira na noda gone era sa tu wale tiko ga oqo, vosoti au, vosa bibi. E vuqa tiko na ka oya eda na beitaki keda kina na itubutubu mai vale. Levu vei ira era sa vakacacani. Beta ni da vakania tiko ena kakana cala na nodra mona, lai basika kina vei ira levu na ka era sa tu wavoki tu oqo, na veisaqata ni koro e Suva kei na veivanua kece ga era tu ga. Baleta ga, vosoti au, vosa bibi, au vei au, au rawa ni beitaki au e dua na itubutubu. Beta na ka eda vakania tiko kina na nodra mona. Era kaya o ira na kena dau ni noda vakasama, our brain contains over 100 billion nerve cells. Tiko na noda vakasama, e? Ia, na noda nerve cell e connect tu ki na 10,000 other neurons. Ia, qai tukuna vaqo dua na vakadidike. Ni dua na tamata ena gauna e vosa kina e rawa ni cavuta e 150 ki na 200 na vosa ena dua na miniti. Ai? 150 ki na 200 na vosa dua na miniti. Ia, e tukuna tiko na vakadidike qo, ni dua na tamata e vosavosa e lona, self talk. Tirivu tu beka na kena vosa vavarada vei ira na itabagone tiko qo. Tirivu tu beka, vosavosa e lona tu. Kala me vosa tiko ga e lona. Koya e rawa ni cavuta e 1300 na vosa ena loma ga ni dua na miniti. Ia, na leqa qo, kevaka ko tirivutaka tiko na ka e dodonu, na ka e vinaka, ena buli iko mo tamata vinaka. Ke o tirivutaka tiko mo dua na gone rawa ka, mo rawata na nomu vuli, to be a billionaire, to be a millionaire, ni o na gone ka o na rawata, ia iko na rawata dina. Emeni? Ia kevaka o sa tirivu cala tiko, ia a dua tamani cala vaitamera. Levu na laba a yaco tiko qo, oya na ca gona ni tirivu cala. Levu na laba tiko qo, oya na tirivu cala. Tiko na vosavosa e lona kina na tamata, 1300 na vosa e vakani kina na nona mona. Sa tu cake sara ga, tara na isele laba. Kevaka tale qai kania tale ko na drugs ka ra tu qo, a qai vakusakusataki koya sara ga. Me lako ga ni tara isele. E? Tou dou tiko i koronivuli. Tou na cauravou, dou raici koya tiko, e? Dou lako, nona isulusulu, nona imoimoi. Dua na ka na dau veivakateretere. Sulusulu, e? Vakateretere. Ka me raqaraqa tu. Ia au sega ni vakabekataka na vanua e yacova na gone oqo. Baleta ya na ka sa biuta rawa kina na nona vakasama. Ya na vanua au dusia tiko mai kina e liu. Qarauna tiko na ka eda vakania na kina na noda vakasama. Ke o sega ni controltaka me vaka na ka au dusia tiko ena ikarua ni vakasama ni noda lesoni oqo. Ke o sega ni controltaka, qo na ka ena controltaki keda. Ena qai vesuki keda. Au a tiko ena dua na veivakalotutaki, 2009, au a tiko mai na Australia. Lako mai dua na veiqaravi bola, au qai mai curu tu vata kei ira na dau veiqaravi bola oqo. Ena dua ga na koro e Suva oqo. Tou lako tiko na veisiko, keitou curuma e dua na vale. Au sega ni kila ni gone yalewa tiko ni loma ni vale ya, e curuma tiko e dua na bula ni dredre. Tamana, tamusoti au, nona ta nona na rau tu i vale veivesu. Na vuvale lai susu tu kina, sega sara ga ni dua na nona veiwekani lailai kina loma ni vale oya. Baleta ga dua na isema sara mai vei tinana, io, e sema yawa sara sa mani lai curu tu kina loma ni vuvale oya. Au curu ena loma ni vuvale oya, keirau veitalanoa toka kei na qase ya. Qai tukuna o koya, sa bau gone dredre sara ga na gone oqo, noqu cakacaka tiko ga na caqilaki koya, mokulaki koya. Gone yalewa oqo se fomu lima tiko na gauna oya ena Dudley High School. Na gauna oya, 2009. Oti au sa qai vosa tiko vua na qase oqo, sa qai vosa tiko vua na gone yalewa oqo. Sa oti na neitou, au sa qai lako tiko na noqu veituberi ena loma ni valenilotu. Bulai ira tiko na itabagone. Dua na siga lesu mai na veituberi, lako mai dua na gone yalewa, na itaukei ni vale keitou veicili tiko kina me soli vei au dua na ivola, qai kaya vaqo, talatala qo na nona ivola na gone yalewa ya. O io, okay, au wilika sara na ivola ya. Au na wilika kina na ivola ya, qai vola toka na gone yalewa oqo, au dua na gone yalewa kune rarawa, au lako curuma tiko e dua na buto, a vakamacalataka tiko na gone yalewa oqo. Au sa sotava tu e dua na dredre qo, au sa sega sara ga ni kila na sala cava meu lako kina. Ena veigauna kece ga au lako tiko ki vuli, na isele kei na dali e tiko ga ena noqu beke, noqu sa vinakata meu sa kauta laivi na noqu bula. Dua na ka na noqu kauwaitaka na gone yalewa oqo. Au kerei koya na gone yalewa solia na ivola me cicivi koya, lai lako mai, au sa qai mai vosa tiko vua, vosa tiko vua, vosa tiko vua. Au sa qai tukuna tiko vua na itukutuku oqo. Ke tasogo ki vei iko na katuba kece era tu e vuravura oqo, ko na sega ni rawa ni cila mo bula kina, rogoci au. E dua ena dolava vei iko na Kalou, koya iko na sereki, ko na bula kina. Ia na siga ya veisau kina na gone yalewa oqo, sa au tiko mai koro, sa veioti toka e vica na yabaki noqu tiko mai koro, lesu tale mai, au lai vunau tale ki na valenilotu ya. Au taroga na tuirara, na dina ni tuirara, vei na gone yalewa ya, qai tukuna vaqo o koya, gone yalewa oqo sa tiko ena USP, cakava tiko e dua na nona bachelor degree. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka tiko na Kalou. Baleta ni takoso ka vukea na gone yalewa oqo me luvata laivi na ka e vakania tiko kina na nona mona, me vakaisosomitaka yani ki vua ni vuravura oqo e rawa ni cila kina i tuba, rawa ni rawata na ka. Ia au kila na gone yalewa oqo, sa na cakacaka tiko beka na gauna oqo, ia sa dua ga na ka na noqu vakavinavinakataka tiko na Kalou. Qarauna na ka ko vakania na nomu mona. Otioti ni vakasama vei keda ena siga nikua, ena rarama ni ulutaga levu, veisautaka, change your thinking, and you will change your life. Kena otioti vei keda na siga nikua, vaqo na kena rogo, vakatara na vosa ni Kalou. Allow God's word to change your thinking. Vakatara na vosa ni Kalou me veisautaka nomuni vakasama. Vei kemuni na itabagone, kevaka o na sega ni nanuma rawa e dua na ka e rawa ni veisautaka na nomuni vakasama, rogoci au, rogoci au. Wilika vakalevu na vosa ni Kalou. Emeni. Allow God's word to change your mindset, your thinking. Emeni. Tara na vosa ni Kalou. There is power in the word of God. E tiko na kaukauwa na vosa ni Kalou. Kaukauwa basika na rarama. Ena Vakatekivu na kena wase 1, butobuto tu na vuravura, sa yavala na Kalou ena dela ni wai, sa kaya na Kalou, rarama. Basika na rarama. Se vakacava na buto iko lako curuma, vei kemuni na itabagone, ena siga nikua. How dark your world is. Kakua ni guilecava. There is power in the word of God. Me solia na rarama ki vei iko ena loma ni vanua buto eda lako curuma. Emeni. Vosa sobu mada vua na Kalou. Vosa au. Vosa au. Vosa au. Emeni. Se mani vakacava na dredre, na buto ni vanua eda tiko kina, vei keda na ivavakoso lotu, eda vesuki. Eda dusi. Sa oqovi mai. Sa sega ni kila sala cava mo cila kina i tuba. Tiko na kaukauwa ena vosa ni Kalou me veisereki, me veivakaukauwataki. Vakatara ga na vosa ni Kalou ya me curu mai ki na nomu bula. Au tukuni yalotaka mada e dua na ka. Ena yabaki 2000, na imatai ni yabaki na noqu tiko ena vuli talatala, labati kina na turaga na tamaqu. Labati kina. Au tiko ena Baker Hall, sa lako yani e dua na itukutuku vei au, e dua na vuvulagi tiko i tuba. Au via talanoataka oqo baleta oqo na kaukauwa e tiko ena vosa ni Kalou. Au lako mai, au raica na luvei noqu ta lailai e duri tu i tuba. Au taroga koya, vakacava? Tou na ta levu sa mate. Mate vakacava? Koya e buturaki, e vaculaki, me yacova na gauna mate kina. Na tamani mosi ni yalo levu e tarai au na siga, au sega ni se vakamacalataka rawa. Mosi sara ga na yaloqu, au taroga tu na delana mai Baker Hall ena siga oya, Turaga Jisu, ni vakaveiwekanitaka mada vei au nomuni kaciva na bula nei tamaqu ena dua na imatemate. Au sega sara ga ni taleitaka kei na nomuni kacivi au ki na cakacaka vakaitalatala. Mosi sara ga vei au. E dua na itukutuku e basika ga mai na gauna oya, au rawa ni vakatoka, it's a spur of a moment, meu na vakamatea tale e dua, baleta meu na sauma na ka ka caka vei tamaqu me mate, baleta meu rawa ni kauta mai vei au na vakacegu. Dua na tamani butolaka ni bula au lako curuma na siga ya. Mosi, sega ni vakamacalataka rawa. Au sa qai kerea vei taciqu, daru lako cake mada ki vuli talatala. Au biuti koya tiko na noqu rumu, au siro sobu mai ra, dua na rumu i ra. Sogota na rumu, au kauta tiko ga mai kina na iVola Tabu. Au sa qai mai wilika, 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 wilika tiko ga kina na vosa ni Kalou. Talanoataka tiko na kaukauwa e tiko na vosa ni Kalou. Wilika tiko ga kina na vosa ni Kalou. Sa oti e tolu na aua noqu dabe toka ya, sa qai tarai au e dua na vakacegu levu. Au sa qai kila, qo na message ni Kalou vei au. Au wilika tiko ga na lesoni ka wiliki mai na Baker na siga oya, veisau vunau kina na wasewase o Rewa kei na wasewase o Davuilevu, mai vunau ena Baker Hall na talatala qase mai Rewa ena siga ya, Uraia Yalogovatu. Nona lesoni na Maciu wase 6, koya na masu ni Turaga. Niu sa vakawilika tiko mai na masu ni Turaga, au vakawilika, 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 sa vaka au vakila ni masu oqo, ni vosa ni Kalou oqo sa noqu. Mai tao tu na noqu wiliwili. Keda dau cavuta na masu ni Turaga, dau vaqo. Ni bokoca na noqu ivalavala ca, me vaka au sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca ki vei au. Ni vosota na noqu ivalavala ca, ni vosoti au, na noqu ivalavala ca, me vaka au sa vosoti ira o ira era caka cala vei au. Wilika tale vakalailai ira. Na nona vosa tiko na Turaga. Noqu itavi meu na sauma, e? Sega ni nomu itavi, noqu itavi meu na sauma na ka a caka vei nomu ta. Sa wilika, sa veibasai tiko kina ka au vakasamataka. Masu, wilika tiko na vosa ni Kalou, masu, wilika tiko na vosa ni Kalou. Sa vakila mai ki vei au e dua na vakacegu levu, meu sa vakadeitaka ki vei au. Ia au, meu sa ciqoma na ka caka vei tamaqu, sa ciqomi ira tale ga era vakamatei tamaqu, au sa ciqomi ira, au sa sereki ira. Na siga tale ga oya au ciqoma kina ni sa na mate ka yaco vei tamaqu, nona imatemate, nona vakamatei, au sa ciqomi ira tale ga, o ira tale ga era vakamatei tamaqu. Au sa lako i vale, au lai solia na vakacegu vei tinaqu, vakadeitaki koya, au tukuna vei ira na qase lotu qo, qo na ka mo ni cakava. Ni oti, ni sa bulu oti na turaga na tamaqu, na gauna ni caka tiko na somate, vaka meu cakava tale tiko na cakacaka ni tataro, ai? Ra lako mai ira na wekaqu, ra lako mai na koro, ra mai Matuku, ra dau veibuturaki, kila tiko qo karua dau Verata. Io, ra dau veibuturaki toka mai na koro. Au sa tataro tu ga, tataro. Dua ga na ka au vakavinavinakataka na Kalou. E vakayagataki au tale ko koya meu dewa dina ni lomana. Sa bulu oti na turaga na tamaqu ena siga Vakarauwai, kena macawa tarava au kauta mai e dua na veisuaka. Lako mai vei noqu talailai, kaukauwa ni vosa ni Kalou, lako mai vei noqu talailai, kaya vei noqu talailai, talailai, daru lako mada ki na vuvale ko ratou a vakamatei tamaqu me daru lai cakava e dua na matanigasau. Keirau veiba kei noqu talailai. Matanigasau ni cava? Au tukuna vei noqu talailai, na matanigasau e dua na ka cala ka cakava ko Ta ka vakavuna na nona mate. Keirau veiba kei noqu talailai, sega ni dodonu, o ratou me ratou lako mai ke, baleta o ratou vakamatei tamamu. Au tukuna, sega, au sega ni raica ni dua na ka cala e ratou cakava, baleta au sa vosoti iratou oti ena siga ya, e. Au qai tukuna vua, au raica ga ni dua na cala e a cakava ka vuna na nodratou vakamatea. E ya na ka meu lai vakasavasavataka. Tukuna noqu talailai, sega ni rawa. Qo na noqu vosa vei noqu talailai, talailai, ke o sega ni via lako, kua ga ni lako. Iko na sega ni tarova rawa na ka e kaya vei au na Yalo Tabu meu cakava. Au sa mani lako, sa ga mani muria noqu talailai, au cakava. Au tukuna ki na vuvale ya, noqu dabe ya, noqu yaco yani. Qo na isevusevu, na kena ikarua, qo na matanigasau. Ke tiko e dua na cala ka cakava ko tamaqu ka vakavuna na nona mate, au kerea na nomudou veivosoti. Au sega ni raica ni dua na cala kemudou cakava. Na mate tale ga qo ena sega ni kauta tani na noda veiwekani. Tou na veiwekani tiko ga me yacova na mate. E ya na ka au a cakava. Kaukauwa ni vosa ni Kalou. E a cakava na vosa ni Kalou. E ya na vuna au via kaya tiko vei keda, ivavakoso e lotu na siga nikua. Vakatara na vosa ni Kalou na loma ni buto oqori. Ena loma ni yaluma oqori, na loma ni tavutu oqori. Vakatara na vosa ni Kalou. E kaukauwa, e mana, sa vakadinadinataki ena bukawaqa. Ni rawa ni cakava na veisereki kei na veivakararamataki kei na bula ni tamata e lako curuma na buto, na druka. Vakatara na vosa ni Kalou. Ei? Kaya tiko na Paula na nona vosa. Filipai 4:8, ni tugana na nomuni vakasama na veika kece ga e vinaka, e vinaka dodonu, e vakacaucautaki, na veika e dina, na veika e savasava, veika e vakaturaga. Vosa ni Kalou. Vakatara tiko na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou dau vakavoui ena vakasama, vakavoui ena bula. Dua na turaga ni Amerika, Andrew Newberg, neuroscientist na turaga oqo. Cakava o koya e dua na nona vakadidike, qai vakadikeva na turaga oqo. Raica kina o koya na impact ni ka vakayalo keda cakava tiko. Na masu, na lolo, na wili Vola Tabu, na lagasere, na sokalou, na noda vakanananu ki na vosa ni Kalou. Qai raica o koya na revurevu ni ka eda cakava oqo, ni veiwekani vakavinaka sara ga ki na noda vakasama. Ei? Qai tukuna o koya, e tiko na kena yaga, na kena vinaka. Qo na ka eda cakava tiko, na lotu, na lagasere, na wili Vola Tabu, na masu, na noda veisiko, na ka vakayalo, all spiritual experiences keda cakava tiko, tukuna o koya, e impact-taka sara ga na noda vakasama. Qai tukuna na turaga oqo, nona vakadidike, ni ka kece oya, na ka vakayalo kece oya, dau vakalailaitaka na stress. Reduce stress, enhance mental well-being, improve physical health. E koya na ka oya. Ke sa vaka oya na nona vakadidike e dua na vuku ni vakasama, vuniwai ni vakasama. Na ka ga au via kaya tiko vei keda, lai valata vakalevu sara. Kevaka dau levu na noda tubu ni dra, stress, lako ga ki na vosa ni Kalou. Laki masu. Kila ko na valata masu, ko na wili Vola Tabu vakalevu, ko na ta overdose kina, kena levu ga kena vinaka. Ia ko ni ko sa sumica me mu vunikau, me vakarau toka ga. De ko na sumica vakalevu, ratou na yaco tale gone sa vusovuso toka na dua kona ni vale ko toka kina. Ia ni ko sa valata na wili Vola Tabu na kena levu, ne? Lotu na kena levu, masu na kena levu, lolo na kena levu. Ena vinaka, ena vinaka, ena vinaka tu ga. Ka tiko Jisu na nona vosa, dou qai samaki ena vuku ni vosa au sa cava? Vosataka ki vei kemudou. Sasamaki na vosa ni Kalou. Reduce stress. Vakavinakataka na noda bula vakayago. E vakavinakataka na noda wili Vola Tabu na bula ni noda masu. Vakavinakataka. Ko na kila na kena vinaka ki vei iko, ki na nomu vuvale. Na neitou valenivolavola na YPD keitou lako tiko qo na dua na neitou porokaramu ga, 21 na siga. Keitou sa tekivu oti, ka walu ni siga nikua. Au sa kaya tiko vei iratou na neitou cauravou, keda kece qo da ta mai Davuilevu. Io, na tuvatuva qo, vinaka kina yagomu, vinaka kina nomu vakasama, tawa tale ga kina nomu taga, bulabula tale ga kina na yago. Sega sara ga ni dua na ka lailai. Sega ni dua na negative effect e kauta mai vei iko. Positive kece ga. A qai vinaka sara na nomu veiwekani vata kei na nomu Kalou. Ia ni kaya na iVola Tabu o Paula, na lotu sa yaga na ka kece ga, e cava? E yalataki kina na ka ni cava? Bula oqo, rawati tale ga na cava? Bula tawamudu, na bula sa bera mai. E dina kina na ka e kaya o Newberg, donu ya, e? Ni o cakava tiko na cakacaka oqo, ena vinaka kina nomu vakasama, vinaka kina yagomu ni bula ena vuravura oqo. Basuki lomalagi, drau veitata kei Jisu, na rogoca kina na vosa oqo. Mai tamata vinaka ka dina. Sa dina na ka e vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau noqu Turaga. Emeni. Emeni. Lako, lei valata na kena levu. Ei? O na rawata kina na bula e vinaka, na bula taucoko. Noda ulutaga tiko na siga nikua. Change your thinking, change your mindset, and you will change your life. Au nuitaka ni da na lako, o vinakata me veisau na nomu bula, cakava na ka oya, au sega ni vakabekataka. Tiko kina na qaqa, ko na tamata sega ni drukadruka rawarawa, na tamata qaqa vakayalo, vakauasivi tale ga, qaravi vakavinaka na inaki ena vuravura oqo, da curu marau ki na bula sa bera mai. Ni sa kidavaki keda, tawaki keda na Kalou dauveivakarautaki. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa noqu masu ni na vakalougatataki keda na Kalou, solia vei keda na qaqa, vakadeitaki keda me da lako ena nona kaukauwa kei na nona qaqa, da cakava tiko na lomana. Me da gole vua na Kalou ena masu. Sa rogoca oti na nomuni vosa, ko ni vinakata me mai tukuni ena siga nikua, era sa rogoca na ivavakoso lotu, au sa vakauti ira tu ga ki vei kemuni. Nuitaka na Kalou ni ko ni na ciqoma. Nuitaka na veiyalo cava ga era tiko na siga nikua, era na sereki ena nomuni vosa, era na lako ena nomuni qaqa. Rokovi ka dokai kina na Kalou. Keimami cuva masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni.